Hey, leewe Frind. Daut wie vondoag een kjlien bätje räden un ieescht een bätje sajen veleicht, waut wie woaren doaraun denkjen. Miene Froag es, woo woa wie de Seelichkjeit vollbrinjen? Hast du die reed jemoakt? Wie motten ons hia reed moaken. Sommje Menschen, dee spoten bloos, wan ekj veleicht emol proow to sajen, doa äwa lachen, spotten. Genau, daut doonen dee uk to mie. Ekj näm daut uk aun. Daut halpt nuscht. Daut halpt nuscht. Dee doonen bloos Gott emma dolla vespotten. Dee kjrieen emma mea Sind un Laust aun sikj nenn. Eenen Dach woascht du ver Gott stonen. Waut woascht du sajen? Waut deist du fa am? Ooda deist du am bloos vespotten? Wie motten ons hia opp de Ieed reed moaken, wua wie han wellen. Daut es Tiet, daut wie daut woaren doonen, wan daut kaun morjen too lot sennen. Daut weetst du nich. Morjen kaun daut too lot sennen. Denkj doa mol aun. Mie es et wichtich, daut du die woascht reed moaken. Mie jaumat daut, wan du nich reed best. Un wie motten ons reed moaken hia. Woo woascht du diene Eewichkjeit vollbrinjen? Denkj doa mol werkjlich aun. Daut woat schrakjlich sennen. Daut woat die Moot moaken. Denkj doa aun. Roop Gott aun. Wie brucken Jesus, daut weet wie aula. Wie sajen veleicht, wie kjanen Jesus, oba sent wie frie jeworden von de Laust? Un Jesus sajcht: "Komt no mie. Komt no mie. Ekj well daut von junt wajchnämen. Un daut jie sellen jleewen aun mie", sajcht Jesus. Wie motten jleewen. Wie motten ons wajchdreien von de Sind. Buße doonen. Un Jesus froagen om Vejäwunk. Un hee nemt dee von die sea jieren wajch. Wie woaren denkjen, woo wie de Eewichkjeit woaren vollbrinjen.